Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббиль аламин. Хуьрметли бизим ногай кардашларымыз дуныядагы, барынъызга биз Астрахань каласыннан, или бизимше, ногайша Аштархан, мусылманлардан, ногайлардан сизге коьп саламлар йиберемиз. Ак, кыйнаган юректен. Барынъыздынъ оразанъыз Алла Таала кабыл этсин. Буьтин аьеллеринъизде Алла Тааладынъ нуры ман себилип, мухаббат яркырасын. Барынъызга савлык, байлык тилеймен. И биз мунда эки аьдем ногайлардан, мына янымда, касымда турган Ильдар Шамигул баласы, мен Абдрахман Абдрахим улы. Эки затты тутамыз мунда, дернекти. Ильдар бизим «Эдиге» ямиятынынъ басшылыгы, мен «Ногай эл» Астрахань маданият автономиясы. Баьринъизге байрам кайырлы болсын. Хаджитарханнан, ногайлардан уьйкен салам. Сав болынъыз. Коьп саламлар бизге.